Ombura ndji matu yaruka kekuru. Matu hakaene nombendje yomambo. Otja omambo omwe tja vi ku maye tjirwa e tambuza ovandu ovitima monganda. Matu zemburukisiwa kutja ovandu aave ravaerwa vi pomaruwo. Ingo ndo yombongora ndja tenge potjuunda ndji mu Tjombwa muhuka ape koto ya rengwa se ovakumwine ombarise ya ina Tjikanguze tja Tjombe. Matu zemburukisiwa ongaro novitjitwa vyomuhoko. Matu serekarerwa ovihambarere. Avanje tjandje noho mau pike, nenge kuva indi mau pike. Inje, inje. Matu zemburukisiwa omuundu wovandu. Matu zemburukisiwa omambo wa Tjipangandjara. Hambwi ndja ṱa po, kai munu omuti mbwe ripeta. Ondengura ndji i ri momaunguriro, nu mai ya tjimanga moruveze.